Azul, tareḥḥabeɣ zzi-wem ɣar ineɣmisen n tilivizyun tamaziɣt zi Rrbaṭ wa teḍfam ideg-s. Itwagg gi tmurt-nneɣ amsawaḍ n uzyin uyar x tɣawsa n lvirus n kuruna. Ḍḍahira n uɛeddi x iḥenjan imeẓẓyanen temmarni ɣer uneggaru-ya gi waṭṭas n tendam gi tmurt-nneɣ. Lwafat n unaẓur ameɣrabi ameqqran Saɛd Llah Ɛaziz. Azul zi jdid. Ad nsent ineɣmisen n wass-a s warẓam n lmasajid, mani tenna tamawast n lawqaf d ccu'un lislamiyya billi qa ad arfɛen zi lɛadad n lmasajid i ɣa itwarẓmen ɣer ijj n lɛadad iwweḍ ɣer 10000 mesjid. U nnan billi qa ataf twaggen dag-s ṣṣalat n lǧumuɛa u ɛawed ṣṣalawat nneɣni s xemsa. U manaya ad yiri zi wass n lǧemɛa d-yusin, 28 ṣafar 1442 hijriya, itwafaqen 16 uktuber 2020 miladiyya. Iḥafeḍ lwali n lbank n Lmeɣrib, Mass Ɛebdel Laṭif Lejwahri, i useggas wis ṛebɛa x ttawali, x lmerkez-nnes ḍimn afḍal 10 n lmuḥafiḍin n lbunuk lmerkeziyya, u manaya ɛla ḥsab ttertib aneggaru i d-yusin gi lmajella n Global Finance lamrikiyya. U inna ijj n lbalaɣ yeggi-t Bank Lmeɣrib billi Mass Ɛebdel Laṭif Lejwahri wcin-as lɛalama taṣebḥant qaɛ umi qqarn ddaraja wis alif. Ad neqqim rebda akk ineɣmisen yeqqnen ɣer tɣawsa n jjayḥat n kuruna, mani tenna tamawast n ṣṣeḥḥat billi qa sejlen ass-a ci n 3185 n lḥalat d jdid irqef-itent lvirus n kuruna amaynu. Amec zag-s ggenfan ci n 1964 n yijjen. Ad tḍfam ttafaṣil man aktar gi tteqrir i d-yusin. Ɣ tiwnat-ad n wayyur d uzgen, tamazirt-nneḥ mec k asin ɣid. ففيما يخص عدد الحالات الإيجابية، للأسف تقدمنا مرة أخرى خلال الأسبوع. Ɣ mmas n yimalas tamazirt-nneḥ tella ɣilad ɣ mmas n uɣudu lli igan 30 gr tmizar n ddunit, tis snat gr tmizar n Ifriqya. Ɣ willi ṣerfnin tella ḥ mmas n uɣudu 36, tis kraṭṭ ɣ mmas n tmizar n Ifriqya. نفس الفترة ونحتل المرتبة 36 عالميا والثالثة إفريقيا فيما يخص ترتيب الوفيات. S mennawt tɣawsiwin sdus tmazirt-nneḥ ɣ willi jjinin lli lkemn 84,2%, d ucti nqa iga 1,7%. 153 ألف حالة و761. Nufa-n mas d 153761 ad aḥ yuḍn s ammas n kuruna, u ṣerfnin gan 2636. للأسف 2636 حالة وفاة. Mnck tɣawsiwin ad tesdus tmazirt-nneḥ lli ḥinnis mdin imsggar n tdusi, afad kuruna kull ur tɣumu ḥemmat n tsgiwin n tmazirt. Diri n kra n tsgiwin fell-an tiḍaf, d kra n tsgiwin ɣ tella awd aḥ tadamsa ɣ mklli tga. Dɣ imdad ar tṣuh lwizara n tmazirt azkrim n fasn illan, deg yin tiɣmumin-nsn d qqilin yirid d taɣusi. Ad neqqim rebda akk ineɣmisen yeqqnen ɣer tɣawsa-ya n jjayḥat n kuruna, mani tenna tamawast n ṣṣeḥḥat billi qa sejlen ass-a ci n 3185 lḥala d jdid irqef-itent lvirus n covid 19. Amec nnan ɛawed billi qa ggenfan zzag-s ci n 1964 n yijjen, mani mmuten ci n 49 n yijjen gi 24 saɛa-ya iɛeddan. Gi iyyar n tzemmar i tegg lmudiriya lɛamma n lamn anamur d lmudiriya lɛamma n ḥeṭṭu n ucar anamur ma taf ddaɛm u tnewweɛ lxadamat-nnes i wigduḍ, i lmuwaḍḍafat d lmuwaḍḍafin, itwagg ijj n lwaḥada mutaxaṣṣiṣa gi lkacf lmixbari x lvirus n kuruna amaynu. U manaya x lmustawa n wammas ṣṣeḥḥi d laciɛa d ttaḥalil ṭṭibbiya i lamn anamur gi tendint n Rrbaṭ. U nnan gi ijj n lbalaɣ icac billi manaya itas-d gi iyyar n lwiqaya zi linticar n jjayḥat n kuruna jar lafrad n ccuṛṭa gi mqaɛ lwaḥadat-nsen d lmaṣaliḥ-nsen. Tenna ssuluṭat n icinwiyyin billi qa kemmren ass-a ci n lfuḥuṣat n kuruna i mqaɛ imezdaɣ n tendint n Cingdaw, awarni ma ktacfen dag-s ijj n lbu'ra tameẓẓyant, amec tewca tamagrawt tamaḍlant n ṣṣaḥat ijj n ttaḥdir zi linticar n lvirus n kuruna amaynu, gi iyyar n tmesract umi qqarn lmanaɛa n lqaṭiɛ, u tewṣef manaya s ijj n ḥajet taɛeffant s waṭṭas. Itwasejjel ɣer uneggaru-ya waṭṭas n uɛeddi x iḥenjan imeẓẓyanen, itakkwaḍ manaya ca n marrat ɣer rmuxt-nsen. S uya ad nessen gi rrupuṛṭaj-a min ɛnant lasbab d ddawafiɛ issakkwaḍen ɣer manaya. Rrupuṛṭaj n Ḥusayn Amazzal d Yusef Lxir d Samir Melluki. Ḍarat Ɛednan ɣ Ṭanja d Naɛima ɣ Zagura d wiyyaḍ yaḍnin, Agadir awd nta ttukin gis tudert n yan unelmad yaḍnin igan aɣmid n mi tecḥa ṣṣaḥt ɣ yan ubekkaḍ ixcen ɣid ɣ tgemmi-ad lli illan ɣ lbeḥriya. Aɣ n ttuki tudert n unelmad-ad d yan uɛerrim yaḍnin, ma yad nit lli isxucen imezdaɣ s tugt. Ant dat zud ljaraim lli tuqɛanin, ur ant tirya s tuqɛan, donc ixṣṣa lɛailat ad tḥemmlent lmes'uliyya-nsent, ad traqabent tarwa-nsent, d mani s fettun, d madda ttilin, d madda kriwun. Ɣisi guriten ad ar ittili ttɛeddu f tazzanin meẓẓinin s tugt, lli ɣa ten-ilkem gar ɣ dar midden lli nẓḍar a nini uḍnen ɣ lxaṭer-nsen. Aylli d-iffaln igẓaẓn i twjiwin, ifel-t-id ula i unamun. Lɛadad n ddrari itɛerrḍen i lmacakil, liɣtiṣab, ttaḥerruc, ila ḥedd lqatl. Ɣad ad ikkat naqus lxaṭer, liannahu lmujtamaɛ lweqt lli isteḍharent ljaraim, ad tḍerrer daiman lfi'a lli gan hacca, lfi'a ḍḍaɛifa. Ddrari gan tarwa, yeɛni gan tterwa n lmustaqbal. Gar addad-ad ihercen lli ɣ itedder unamun, isɣawsa s tugt n twuri, afad ad ittug ttmi i tɣawsiwin-ad lli itteggan aɣbalu n ljaraim, afad ad tg ilma tmesseggart tin kuyan, ɣ umezwaru-nsent tin twjiwin. Nṣaḥ laba bac ad fkin yat lɛinaya meqqurn i tterbiya, hati tterbiya ur tgi ɣar ad fkin i tarwa ad ccin ad swin, walakin ixṣṣa ad ɛtanin bi cakl xaṣ b rriɛaya-ns ccamila, rriɛaya ccamila men tgemmi, s lmedrasa, s laxlaq, s jamiɛ lqiyam, bac ad tarwa-yad ad gin mustaqillin, ad ssen, ad ssen yan lwaɛy, bac ad ur wqeɛn ɣ wammas n lmaṣayid lli ttilin ɣ wammas n lmujtamaɛ. Uṭṭun-ad ittattuyn n ibekkaḍen lli uka ittuzmamn ɣ unamun amɣribi isɣawsa s tugt n twuriwin ɣ dar twjiwin d tsenṭuṭin n tnbaḍt. Iqqan-d ula tugt n usefrek. Tenjeḥ ijn lɛamaliya teggi-t tnaẓurt tameqqrant Ḥadda Uɛekki x tiṭṭawin-nnes s licraf n ijn ṭṭaqam ṭibbi imɣar isehhar x ṣṣeḥḥet n tnaẓurt-nneɣ. Rupurṭaj n Sana Uḥmud, Yasin Uḥewka. Tanaẓurt taxatart Ḥadda Uɛekki tya yut lɛamaliya xef tiṭṭ segmi twakkes-as ticirt i yut lmaṣḥa ixuṣṣan i tamdint n Meknas, mani tekka lɛamaliya-nnes tẓil s ubdad n qqaḥ iḍbibn d ifremlin d inabdaden n lmaṣḥa. Yan-as lɛamaliya fabur iskin a tt isferḥen anuga. Yix lɛamaliya, tbark Allah, tenjeḥ-i bixir, ɛla xir. Qqac awali ɣudan lli iṣflaḥ. Ur nnawa yugan da tidist, yalla xir, wala iɣca bnadem da titaɣca. Ma bnadem awali nna iẓil, waxxa tiɣca da ifrreḥ. A kun iṣflaḥ Mulana, a kun iṣflaḥ Mulana, lli iṣflaḥ ma igan-asen. Necref ass-a ɣef tanaẓurt Ḥadda Uɛekki, tameṭṭut taxatart n Imaziɣen, tameṭṭut taxatart n Imɣrabin, tedda-d ɣef tamilin n tifṭiṭ icref, nga-d ttaḥalil, nga-as lfuḥuṣat ṭṭibbiya, d lbenj, tejji, tbark Allah, yeɛjeb-as lḥal. بالنسبة للجلالة ديالها كانت شوية مجموعة و Ticirt tekka ɣur-s tejmaɛ imiḥ. Nɣi ad as-nettekkes lḥemdullah, nettat yut n tmeṭṭut iẓil, abrid-nnes iyawi lxir. Ar as-nessutur ccifa ncallah. نتمناو لها الشفاء العاجل إن شاء الله. Ḥadda Uɛekki titrit n Fazaz, tanaẓurt takswat seg usmay ɣur-s 14 useggas i lɛemr-nnes, tcuq ay abrid n tẓuri, tecfa cigan i tussna tamaziɣt. Ḥadda tameddakkelt-in waydiya, si mectaya, zeɛma neccar lxir, neccar kulci. Wa dɣi lli tya lɛamaliya, ddix-d ɣur-s ad tt-annix, da-s terx lɛemr iɣezzif d ccifa ncallah. S tizemmar n qqaḥ iḍbibn d ifremlin ibddan ɣif lɛamaliya n Ḥadda, tekka-yas g ḍḍuruf iẓil g lweqt gmi tɣab tamawast n tussna d inebbaḍn n tmazirt. Ur as-tucfi taɣḍeft i tnaẓurt-ad taxatart zi tnila-nsen. Yemmut ass n ttlata gi temdint n Ddar Lbiḍa unaẓur ameqqran, lmumattil d lmuxrij amesraḥi Saɛd Llah Ɛaziz, gi ijn unzwi n reḥzen ɣer mqaɛ arraw-nnes d wi t-itexsen d wi itexsen taẓuri-nnes. Ad tḍfarem lpurṭri, isujed umatneɣ Suleyman Ɛeṭṭu. Immudda ɣer adɣar-ns ameggaru tifawt n wass-nnaṭ usegbar d umessufeɣ amezgun d usinimai Saɛd Llah Ɛaziz. Immut igellin ɣef tudert n 70 n iseggasen. Anaẓur wna d-ilulan g tamdint n Ddar Lbiḍa g useggas n 1950. Anaẓur yemmuten Saɛd Llah Ɛaziz ifser xef taɣzi n tawada-ns taẓurant tnna iṭerrḥen kigan n tɣawsiwin d tmezgunin d id sitcom imursen. Anaẓur wna iɣin ad yuru assaɣ-ns s iskkiln n wurɣ g umezgun d ssinima d tilifizyun. Afella n tkecciḍt n umezgun ifser unerḥum kigan n tmezgunin iggudin am Saɛdek ya Mesɛud, Nnexwa ɛla lexwa, Xelli balek men madam, Kusta ya waṭan, Berreq ma teqceɛ. G uswir n ssinima ifser unerḥum anaẓur Saɛd Llah Ɛaziz kigan n isura iggudin am Ɛurs laxarin d Biḍawa d Number One. Imcinna iɣi unaẓur anerḥum Saɛd Llah Ɛaziz ad iger afus-ns axatar g kigan n isuyas d iɣawasen n tilifizyun, wna imursen kigan am sitcom n Lalla Faṭima, wna ittufser xef taɣzi n kraḍ n iseggasen. Ayenna g iɣi unaẓur anerḥum Saɛd Llah Ɛaziz, nta d tmeṭṭut-ns tanaẓurt Xadija Asad, ad gin yan sin wudmawen wna ilan tawrit taxatart, imkinna imger tasemɣurt n usegbar akk yufen g unmuggar n Montréal g Kanada, d tasemɣurt yaḍn g unmuggar n Bastia g Fransa. Mkur aseggas yessemɣar lmeɛhad ageldan n tussna tamaziɣt s ridart n lxiṭab n Ajdir, mani d-ittas aseggas-a gi twara-nnes wis 19. Amec ɣa ɛelnen x tarzift n tussna tamaziɣt d wi t-ɣa yeksin awarni ij umsawaḍ gi tmesrayin yeqqnen ɣer mqaɛ min ithimman tmaziɣt gi tmurt-nneɣ. S manaya ataf niweḍ ɣer uneggaru n ineɣmisen n djiret-a, jjiɣ-kenniw di rehna d raman.